In k'áat in tsikbalt ti' te'ex bix úuchik in káajal in ka'ansaj ichil maaya yéetel inglés. Tene' tin xokaj uti'al in ka'ansik mejen paalalo'ob. Le ka' binen uti'al in k'amik in meyaje', ka' ts'a'ab in yéeyej wa kin meyaj yéetel mejen paalalo'ob ku t'aano'ob chéen kastelan t'aan, wa kin meyaj yéetel mejen paalalo'ob ku t'aano'ob maayao'. Ka' tin yéeyaj in meyaj te' tu'ux ku t'a'anal maayao'. 9 ja'abo'ob ma' tin meyajtaj le ba'ax tin xokajo', óolak 10 ja'ab. Tumen binen tolo' náachilo', binen tolo' xamano', tolo' United States. Wa ka máansik ya'abach k'iin, ya'abach ja'abo'ob tu jeel tu'ux ku t'a'anal u jeel t'aane', yaan u yantal a kanik. Leti'e' úuchteno'. Le ka' suunajene', le ka' ts'a'abten in meyajo', bey páajchajik túuno' in ka'ansaj ichil maaya yéetel inglés.